Wayne oda mala ki jabe, usa mete koma daw dima, malai tete koma daw dima. Wayne oda mala ki jabe, usa mete koma daw dima, malai tete koma daw dima. Eisha si malala dabonu be, burani saki agarete koma daw numa. Ai kimin ke songino, apayon no me samasi. Ai kimin ke songino, gurgunon no, eisha ki ja kukushosi. Mangelan no, komal dia marbatin ama, usa mete koma ki bini. Mangelan no, komal dia marbatin ama, agarete koma ki bini. Wayne oda mala ki jabe, usa mete koma daw dima, malai tete koma daw dima. Wayne oda mala ki jabe, usa mete koma daw dima, malai tete koma daw dima. Eisha si malala dabonu be, burani saki agarete koma daw numa. Ai kimin ke songino, apayon no me samasi. Ai kimin ke songino, gurgunon no, eisha ki ja kukushosi. Mangelan no, komal dia marbatin ama, usa mete koma ki bini. Mangelan no, komal dia marbatin ama, agarete koma ki bini. Wayne oda mala ki jabe, usa mete koma daw dima, malai tete koma daw dima. Wayne oda mala ki jabe. Eisha si malala dabonu be, burani saki agarete koma daw numa. Samaku? Ano sabi? Ala, aroda. Ha? Meni ki melo mala. Kengo satte shamun share na. Mese meki ganki. Domala, aishikishin ing dosmen de, nak tunggule gungkule. Ini ning kinam aishikishin de, nak tunggule wi, gona mena maida. Idin abis ka soki ki, na boda kan mishol dena, deki kan ka tiktak kan. Allah, bare takma. Ha? Ule bu biya, ngel ke soke. Ngel ke so man ki pura ke so ni be. Pura wika, Allah, roda. Roda, nuku ira tura kana. Kana kana ya. Aker ke? Tamma maya tangana kino kino. Taggi ma budirara adaka mi kanki kade ka ungen ko maya gi. Sese ki aro do. Ogun nan da ka bi sha ha mena. Laga taggi ma bunik shu kon no bugadi ngama. Maida, maida. Dole da, dole da. Aina fare ma wiye bar ne kode kode andini koda mena shi ma buni abhai. Anna, nga tine no kusuma kana. Nu ta no kawa dera ka boki cha. Nus kino kawa dera ka boki, aka da kita kam kaso mena awin ngi jima kan be. Lawan kilaki, date labsan de kamal men koske. Aki timbi en kokko ina minki da bagi tene wanki ni kan heno. Ai laide. Ab su laga arkona toma. Wena bu, hul ka deki, imbe nga kita, kada, kada, kau dana, fana kana inamme. In kita bu, na minki. Awa bure na kan besa. Ai sia bohong gona mo. Ai tangwan intike. Ina awa bure na bu biya. Ini senam sakit ka soka tama ko kota nga bagan ne mo. Sakit suni, iti sakit suni man me. Maida, nu da lo kulu sakit da bat kami sakit dan me. Ai san lu sini no, ai sita gan kini kini no ki. Akan ka sakit, ka sakit kini ka sunu tu gon me na. Ashi darge na uru gon no, ta. Sakis ka so abi ina dra fake. Be sakis ka so da tambe. Abta bin na dame na ni ta gon ma. Na ka sa ngan de na kina shim de do kami ni ta gon ma abta. Awa, awa yo ka ini ne ya mo kana ka ya. Ai, awa, ai, San buta san kita. Ai. Ai, sa kimba sa kim shwere ma, ai, kalas. Gada, gada shi na ita ndita, ini tana lai borun tu kon besa. Gada, gada kibla. Ugut, ugut ye. Ugut. Na mai talo ko smena. Ugut, ugut ye. Ai, no, no, no. Ugut, ugut ye. Enti ka tamna ko danga me. Ne tamashil ko wa meno. Sana kusan kuli aska kushamme ashiye hindadimme. Wenyo doni em kuna. Sa shabar salin fatidena ho. Be konet mindet na koska ule aini damanya nishana. E mallen samuku kodanga. Ini ni nyo samiye itala lila bukasas ko kubingo he ningomo. Imi alle bu mol kotkeme, sud kotkeme aifna. Ashiye isa na fitu tuman kimin kishodita. Dedin no lini ki ded na in kin manki bajo kon maida. Hello, Naite. Naite, kumusta be? Naite, no. Tammen gogonun kabar na sunga mattir kau nok shuma kon kipu. Wagin watta. Sama si kita, kita ki be kita kau fad kini, ati lan bisa. Wena, lawe takin na kuno nok shuma kon kattir kawa. Maida. Gidano lai dum? Mai do ka? Mai do ba? An fashin ken na. An kalai de. Atem ma gogot fala na sangan ki telephone ya ka soro kolas. Gogot na mangkin na jab. Min sarte ko lumura na jino kada wai gogot fala nini absa ske fala katika. Ye, Naite, abi lawe tel lawan ke. Iduwe lawe to ardi able na phone kakaya, ki me lawe din siya bi ngo bata falo din shamu jang kumu jaman ton ke. Elle mu jang kumu jaman ton ya, ai mi na man ton ama, inde ifadi katika. Samasi tangki bu, ai ki dab ka ulan bes tabla kuma kata din ka koske. Lakin iduwe na, sholdu ma idno la dia. Abu Naite atke wan fake. Sholda ka takmen na nai ramne. Wan abu sholda ka pune kailo meki. Na bes koko ake gida kaso. Ko Aroda. Ashe Aroda na. Aroda tabate atke mbe. Algot filet dia. Dedo se naku mangkin. Hengo nam dedo si. Wena bu, lawete lina ya. Wena bu da kauda. Ita Aroda nga bu, na ko kun lawete na. Na bin na kame. Iti kena ite ki mesi ap kain kede ya. Wena bu tar giting wa kana ta agel, na ke agel etal get filet meki. Si abi ngo bata felo dina ta ena oben di miskin ab kuak baku darma bishana ma. Iti kabe. Of. Lakin ab kamallemen kinella, ingki da baroda, samasi itangki korana sandati. Tamu kun ya urni koke. Mai ta bukun kel faida ngata. Ki me Aroda si daman wakasa sani. Lakin samasi koma nina men segeda dina. Unu sholti tagam kinam sabtas aja besuna. Bu biangki bu. Ai fiang hesuna. Yes kibin kiki sani kibin imo kitala. Enar gua hununa. Itani kelda sama ngo gobni bon gundudana. Sama ded bara. Ai fina nete koma kibin ki ros gos muka nutu gobnina. Batiwa, de dadi bita, ai fina nit kuma ki binki, irus gos ma ki tikeya. E wakshi shi nit kuma ni tangki kol fasun bakte no sina. Idin lawan wena, isha kasum shaya, siya bar melawan ama kos kono, wena na fot kakana, tang fana kar taka kamia, Aroda kaite. Awi tu amai tu ma, ala sab sana lai tu, na aro supu, kami, kaite nama. Mai to bulu tabe, abba? Ani gid shot kite, nai takka. Kuye bare na ye de de na, ufek da ka bumi. Itala na ki metu gos ki onu sus kitare kinami. Be ai dugulat ka kino. Ai mini nda dugulu ka buki meka ku besarita. Ngada nanu kusuk shoni tu gos ki yo kuido ka bugas mai mini eka. Bura mi ker kumi ko ne kena hera mai diana. Ni sotik si sotik ke denu ku ya iwi ko sok tama. Ni fali meka ngabo. Ne aina. Ko fulan bido hapsud betat no ma. Dira na konsona? Na ngame, atato haken na kang mawika. Ta. Ai ni ngama abuna burke no. Be uye bar ne nai mi no. Ni ngama ni no mi do hapsudo ka. Abba ki me ngami ko malmud mi ko se ho. Be ai me dogla ma amai no. Ene na. Na ko ante aure na dunlok shina. Dun me goram be ko ante aure na le. Nanga mugada. Ba. Gada goram be. Kalas, mai. Wayniyo da mala ki shabe, usa mete koma daudima, malay tete koma daudima. Wayniyo da mala ki shabe, usa Aroda. Oh. Mai kino. Aida no. Aida no. Adita. Ani kelai dino. Tama bure shana ka kindi bindi kino no. Be bare te kodo ki binno at kinda. Aroda, itika. Abana tira. Mai ka taka taki. Bare te kot ko bini go subu. Kori abun shana na sina. Fan ka ina me. Wera papa ko mo, sholta ka nisar ka sona sita. Ena te kot ko bina sin mi no ma. Maida, wena bara ka. Goda. Goda. Kire mo bini sara ka le dit kele kele te ko de sona sine. Wena bui mo gumat ka tu. Of, na de la ko ma. Eri sik sha na ko ske. Idu wena sana sholti kinam sana dak niat ni pin sina ma be. Sholti kinam sana, siyas ki uga na tik kana. Eta sholti kinam sana. Ini sana sholti ki da kai lin nai tela. Nai te samasi koma nina men segeda. Nime mendeki arbik shota, lakin uliyat dat waila nim nime. Ini nauda mena fogadit nimin ya, taman nauda mkala sholde ni kana. No na nas sila ki siya biya, aishno. Aroda. Siyabi anga bwe ni liki mela ni namme. Elle sanena, yenki ni bilika male shea, ekken abu, aifina, ni minchi ni windaga. Aisi sani nga lafa bude ki koni masi. Ekken aki komanda ta, aifina msha na anda mai dandea. Wena bu, ekken siyabi yamki, wen sano kwa, ni bindika no kwa kasa hemki. Tika be. Nga utika. Yo, ne. Kasa, kasa. Ara. Wayne oda mala ki jabe, usa mete koma daudima, malai tete koma daudima. Wayne oda mala ki jabe, usa mete koma daudima, malai tete koma daudima. Ei shasi malala dabonu be burani saki, agarete koma daunuma. Ai kimin ke songino, apayono, mesamasi. Ai kimin ke songino, gurgunono, eisha kisha, kukushosi. Mangelano, komal diya, marbati nama, usa mete koma kibini. Dita siyabiya, ash besin at kema ba. Mangelano, nega soki. Komal diya, marbati nama, agarete koma kibini. Ayo! Na bubi ke soma mo. E baru da kodanga. Date la sasi. Ini kita ini kita dulu dame. Ni bimbe. Tam dapin nakal bubi ke soma patiki. Ye tik sane ki binki sholdo kitike. Imi ala ile nena. De bati bubi yangkin. Ensi sana ya kumako. Ni me mkwan soke tangi titik gadi tikin kutukin mo lawango nena. Ai wena mkola. Ab datel kamal lem koske. Sama night sija. Idi laide kodi shadiya. No sa petas nabi imeta segnanas dorongo mena. Kola. Fafi mai dal koske. Siya banda ore na ni konu dame. Shol tiki se ninti kom siya biher muan ka ullo. Niko kanoro ko akitke. Wena tarfo sunko siya. Ani nga lo kantina. Deden kauri binne bo. Kaur ki bini kafal to. I mela datel kelli mela ni namme. Ni bin kele. Ena. Sane ki bin ki sholde ki bin ko bu kaur ki kano. Ara ara. Tama kali ki na so mena bu kan ki kare di. To, kalas, dam de ane ngasi bijam ki shena tana so na tana so na. Ai bijam ara ara bar maki so mala tension mara. Ara ara. Ara ta kuno. An matuta kodanga. Igdene he kodi mina daman mira tokombe. Usko langka sham ke dan dede na te laka mugu mena. Be walid kishmina bhai. Ta, ai mi led ma urin nore ni konu di konu. Ngele anka ulu shin shanu ya kusimbe. Uf, samanam kodanga mi, haba bulung kele, usko ta lana dulut kalut kide tam, hare argati. Kosho, anke samaku kodanga. Dede na tokoten kene nashno. Be segi dede na ba ila kasogosume. Walid ni kishni na bhai. Awi to laid mai min na oro koda. To, absin intim kala adbang nitake. Lakin dede na komna ila kasogosume. Bubi angkin, nai te taut mit kenam. Igdene de shena tamam bubi ila kasogosume. Are gat ka toro lagana bat gabis mukhe. Kalas, salu, salu. Laite. Maida, kun kesa, bura doon be. Laite. Ini sare na ku biya, date lo jela nanti muko. Be shot sak na urgun be. Sampai tiba bu bisha suko. Wera bu fe, ko fe kita nanti ko ram sabta si. Ay ku shiya date lo kuda. Kanti dita na sanamme. Sakit kasar tom gon kini kaki. No kalas okot shiya biri siya bar mana fon kanas doros koske. Wela bu are kami karo dakai tikai kisnan buska sasa. No kalas okot shiya bana sanan kim nom sabta si siya babar mat kanti. Kami kita kaite. Maida, ara. Apa? Samuko? Maida, maida. Maida, ko tano baca. Udah lutu na. Godabna sogalaka. Ay, kamina. Ya. Maida, maida. Maida. Kamu bagus, yang gogon nanti. Ses kira rumah jangan udah nasam. Ay, ay, gogon kaino. Oh, so na ada rumah. Kalas, maida, maida. Tur be. Tamu mesti rawan as mefakit. Esa. Aino, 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 kunna gare ne ufan kumu. Amna. Ta, ene dede bari na itikan bu, agare, eje dede bari na itikan ski, shakra na itikan koske, ki asar na tokora na. Kau itikan be, mindikan sasar no. Enu minno agare bas. Sana na, sana na shora me. Akat kem ke agar bu biya, eje na ski shotin, nudan di be ko to mera. Dam cha au, kau itikan be. Nimi nok kunangana faram hai. Abba ni soti sha, eka mi soti. Wawe, limbo aboshane. Sama kaka. Ina dede no kos maure na, kaka ina be. Kaka ina mama abba? Abai kiti bakon namni? Wid ka. Igdene wak shami ke ina wak na gudu kos ke sama. In tate na alhakak shaya, asa me dumram sa mukukka. Ida be wendi wiri na sonni, mai kata kata kene ngar bana bisaba. Wa, nai me absin ke tika sodo. Ab nam nim dat na ina me ikte bhaka ishangino. Be abai mi be mes ngira na odangno. Aini ashi kata to mat bang kubi maida mit kem fakke. Wayne odama lakishabe, usa mete koma daudima, malai tete koma daudima. Wayne odama lakishabe, usa mete koma daudima. Wena bu, nauda mena fogadit hindi. Tamara, ulial dat baila hindi me, ulial dat bailo kun tuda akele nisha maitke. Idu fogata bu naki dang na muko bitka me. Ologa bu, in saren selas nimim nimim kinima kokasundaga. Ni bina be. Namarke. Ebo. Ya, ki shwa leske ke, kushubisa antika, bu ka ki kasame. Kasame ka be? Nalai ka butka ready no. Mait kalas. E barota kodanga. Inki shi fashion den na uya kure ndele leskila kwa kachi chira mena uli nungo nungo mena le ningi dikhe dikhe foto kama busa kat kalab gasu nasi aila onena. Gai tak nen le nukuya. Anyway, aba he, aba he mana mena kananga ma. Fafi. Ena hadiri ule kutike asi dabu nudame. Salas kolon tagma ini tikema. Idaba shotu kuting grandita ki shkoli nena masime. Nisane ana sangu nama. Wana fani ki dik mete takara bu agi ka kakas ka ki shena si. Samuko? Nka lu tanan sa tanasi. Be ko de kusa ki ko sham kake. Aiwa. E nura, e nai tura mora haka na me abri ma ko sha me kile. En sin bikas ka sara, we do in bekisi. Enta, ikash shodo. Adu be ano deda sakra no tru tagle. Tam ko no ya wi mo kre. Action tam be. Wimu, edinama. Ina kishena kadi mentu kombe. Adagala ya solo suru ki me, me dano me iki. Aur sham me na le me lutana. Wi me dina ma. Abba, ini kishena si aken nutiki dea ambonol gonuma. Wena pun suru shama ita kusu. Tabili kuwa. Wena nukuya, fariki kosun weya nintinima. Sama koka, alem kawa. Di mi beki. Wida. Adagala asal os bisa bu bia ella buter ngati kasaska. Wida, wida. Ni bibimba. Wida. Wida, wida. Wayne oda mala ki shabe, usa mete koma daudima, malai tete koma daudima. Wayne oda mala ki shabe, usa mete koma daudima, malai tete koma daudima. Eisha si malala dabonu be burani saki agarete koma daunuma. Ai kimin ke songino, apayono, mesamasi. Ai kimin ke songino, gurgunono, eisha kisha, kukushosi. Mange